Waamati goona beetoote, aatte noona shucheet Kaf Televizhine dabbechinoot. Kaf Televizhino gooroch qannayit haane noon yecha giddet. Haane noon yaabbe Mihret Maamiya. Go geddem taane ciiroch bedda ittoshinoona tookki gallaame gooro. Haane no waanno beshemmona. Shirtinne guude keejinne natti haara'ochinne kote macce mikkire kechi injoona barbare shuune xaa'och gujjeraano Dokter Abiy Ahimedina matte giddet ukkirittino kachiitete. Ukkirittino Bilxiginne Paarti yaabechinoona boyeebe yagichi maacito tunoon gujjeraano Dokter Abiy Ahimed biriitone. Amanuel Hayilich daakko beete. Paarti meeti mattetina'o daggooche boonoch beet shuune ariyoona Tophiyen gaaco hakkimmina'on ukkirittinooch deewoch bi maacon gujjeraano digenitone. Barittinoona ukkiretina'o daggooche gutteena'o Bilxiginne Paarti naayoye maach tuno Tophiyen shiichiitona shuune ariyon baach xephiito tunoono archiiton. Gujjeraano aabiiti paartichenoona shuunooche yagitina'ona ariyechina'on ukkirittinooch deewihinno ando dabbiyeemmone iton. Bilxiginne Paarti biich beet koche qocoona ebiye aafi hille gujjeraanona maachi mooshe ministereeno Demmeqe Mekkoninin gawaati yecho tunooche oogiyona bi deenoono gettiton. Mikkire kexo doono Temesgen Xirunehin hille gujjeraano, Ambaasaadder Taayye Atsqe Sillaasin maachi mooshe ministereeno, ebommono Dokter Meqdes Daabin iiwe ministereeno tune boono ukkireemmoch gujjeraano Dokter Abiy Ahimedina giddeton xiippii beqqichi kachiit. Qaabaab gime Itophiya maccena'ochi woraafe mikkire kexo shirtinne guude keejinne shuune goore uuchinne kote injon Tarci katamocha gaddi beete. Mikkire kechi injoona woraafe gawaatechina'ochi yame gawaate riporton daakka barbare woraabbeena'ona bo'eena'ona giddeta kachemmina'one getteete. Qihon xaa'och dane shakkiito Addaamu Sheetine, Maarshi Seefi shaqqon giddiyeemmone. Qaabaab gime Itophiya maccena'ochi woraafe mikkire kexo andiroona bi koceet gooroche kotti afaafine injeena'on geddiibe bi yaago shalligeehe. Ebino woraafe daqqoona ikonomi, iibaariyo, politikoona gallame qeejje moosheena'on beqqimoona barbare maaceena'on beshiibe yagite. Woraafe mikkire kexo ando shirtinne guude keejjinne shuune goore uuchinne kote injon Dawure guudo Tarci katamocha geddi toommoch danehe. Injoch giddet shimbeena'o daggooche beshet mikkire kechi inje qulloon boshe kachiyo, woraafe gawaatechina'ochi riporte toommoch ihaatiyo, barbare woraabbeena'ona bo'eena'on boshe kachiyo, ebommono barbare ukkurittinoon qoyito immi kachiyo immina'o indittinoona giddet indinde ajendeena'one. Ebichi illoch woraafe mikkire kechi indeya aniyenooneno doono Wondimmu Kurti bo geddit qeche ibbaatocha mikkire kechi naayina'ona iibbeena'on waama diggoona waatote getona hamaa dabboona giddem inje shimbeena'on inje naayina'o gaawuchi digenoona echo shalligoona qoyitoon giddiyoon boono kachiyeemmoch echetone. Dabbiyona beshet goore mikkire kechi inje qullo bosheta mikkire kechi naayina'ona kachite. Ebichi illoch woraafe gawaatechina'ochi 2016 natti batti batti shirte agene yame gawaate riporto woraafe hille inde qeejjech Dokter Injiner Negash Waageshina ikonomi, iibaariyo, politikoona gallame qeejje gatteena'ona gawaatet shuuneena'o kuphoona nirega'eena'on barita ebommono gubbi koonje kaatteena'ona tookki giddete. Woraafe hille inde qeejjechinoona sheqqoona giddet gawaate riporte toommoch inje naayina'ona tiijja echeena'ona shalligeena'on yechit ceeni qihon bare qannoona ish giddeehon. Maacheena'o showe diggittino, ikonomi dicoona iibaare shuuraaron kuphiyona shiijjeroch gallame moyon besho qaawimmo tuno getteete. Tophiyech diggittinoon quya tabushoch meeshon beshache immi shalligoona Kafi guude Bilxiginne Paarti Genni Liige gatte koore kexo maache taate shuune yaabechinoona qoppechinoona shuuraarikke xoobo Boonge ketemocha geddite. Samuel Qoccitich daakko beete. Xoobocha waama diggoona waatote immi ibbaaton guude Genni Liige koore kechi wulleno genne Itaageny Woldi geddito tunemmona guude taate inde ceekkechinoona Bilxiginne Paarti wulleno doono Axinaafu Hayilina qeche ibbaato giite. Doono Axinaafi bo geddit ibbaatocha gennina'on waanjiyo politiko, ikonoomina iibaare dicoch ooge heenechone ichi shadde gooroche kotti waati riferendemoch gennina'o keriyaani wullittinoon boono keyon biriitone. Qaabi aab gime Itophiye maccena'ochi woraafe Genni Liige politike gatte wulleno genne Ubaalem Bezaabi bo qoodoona Genni Liige waanjiyo Tophiye diggittinoon quyooch heenecho tunoon biriichi diggittine toommoch shuunoye daakkona uumiye shuunooch koonjo icho qaawimmo tunoon shalligichitone. Ihaatiyon qoodeetina'o ebi shuuraarikke xoobe gimona imiritina'o tunoon gettichi ubbe gennina'o boono giit shuune gattoona wullittinoon daggiit gaacon boono immemmona kitaamitoche tiijji diggittinoona uumiye shuuraare toommoch bekke beet iriteena'on kettiyona shuuno boono waane quyeemmo tunoon gettiteete. Xooboon qoodeetina'o daakkona diggittinoona uumiyona ikkeena'o tunoon gettichi bi diggittino quyeeta uumiyoch koonjon geddet Tophiyen shiijjeroch beshiyo no waane quyeehe iteete. Ebi shuuraari kexoobo woraafe daqqona 400 hume maachena'o ebommono guude daqqona 130 hume maachena'on qoodiyemmona dabbim ashriqemna'och xuggoch bedda kindemmo tunemmona guude Bilxiginne Paarti koore kexona Bongi katemoch dame buushe Shafiro Abbay aach gabe bonde kemona bare bare uumiye shuunena'on guuddi qayona toocite. Bongi kateme batti batti daqqe nalle kexo shirtinne agene shuune gawate riporton mikire kexoch gidditem. Eb giddeto mikire kexo 2nne guude 11nne natti 31nne kote injon bi geddit gooroch Tsiyon Tadderich dakkobetem. Mikire kechi injocha nalle kechi gawate riporto prezidanteno doono Addeello Haylina giddetocha hukkona yarere koberona beshet maacon beeqimona dabbimommon biretem. Maace immi qoon beeqimona nalle kexo 2016 qachin maarena qachi baajete gooroch hukkona 413 yarerona 592 kicoona ikkuma uuche koberoon giddeta ebiche hukkona 378 yarerona uuche balla abba gutto kicoona yiye balla ya yiye koberoon maaco immicha keejjinne heje maarena tooch guuddemmo hukko 34 yarerona aacho kicoona 84 kobero besheta tooch yo 92 awuddo keem kisho shakkiyoch yamo yesha shuraroch giijjete. Bajatena tona shuunet hukkon wushe shuuno beshetnatoche goomimmona 3.4 kisho besho bi hakkono nalle kechi prezidanteno biriton. 2016 maarena tooch beshet hukko 13 yarero shicho kicho shabatemo kobero tunon goomi jiinnimmona hagor nati shuune tooch yo 93 kisho tunemmona annobe nati tooch yo shinna yiyo teppo shirto shirte kisho goomi jiinnimmona hini nati daggoch 3.4 kisho beshe'i shuuneto tunon betti. 2016 maare natti batti batti shirte agene gawatocha bekket kupphe ga'ena'on dabbiyona maccon imirikkim gaaco imoch kattechon prezidanteno biritone. Ciirocha inje qoodechina'o tiijit qoytona echena'ocho wocho xooboche ima goge mashamiyona toocite. Ruusiyena Ameerike Qaabi Kooriyena boona Ibaare Taatechinochi Koce injocha inkaaretete. Ibaare Taatechinochi Koce Ruusiya ambaasaaddereno Vaazin Nebenziiniya Ibaare Taatechinochi Koce Ameerike hille ambaasaaddereno Roobert Wudi Moske shoochi ceekketi Yukireene mooshe injeto mocha taggebe waayetete. Ameerike taggon ketti ciinnit Ruusiyena Qaabi Kooriye beshet natoch boono yeshon kupphim hinnona shuunemna boono tunon ebi aaf gettito tunon arichehe Marshe Sefich shaqqobetem. Russia called the meeting of the Security Council, saying U.S. airstrikes in Syria and Iraq over the weekend risk escalating war throughout the Middle East. Ameerike taggon daamachoneit Ruusiyena Semeen Kooriyena beshet natoba boonosh wottaadderawe yeshon kupphiyoch shuuneto moch qaaro gitetem. Ebichetiya beshet qemnaw daggoch giit Ibaare Taatena'ochi Koce injocha boono kaarone getteto. Ameerike yixe Semeen Kooriyena shuunet misaa'eelon bixeechiyon Ruusiye taggemmona beshet ageneenaw daggoch Ruusiye transporti awuroplaano xoppe diyemoch Washington kisho beete immi taggono gidditan. Ibaare Taatena'ochi Kocona Ruusiye ambaasaaddereno Saavil Nebenziyaani ando Ibaare Taatena'ochi Kocona Ameerike hilli ambaasaaddereno Roobert Wudi Moske showocha ceekket Yukireene mooshe injocha dane boono taggiyone waayeto. Ruusiye Yukireene tommoch barit wottaadderawe shaaddon daamo bukotteto guttenaton haddiyo batteyachem. Ebichetiya andi beddaha Ruusiye Semeen Kooriyena shuunet misaa'eelon giishe beget gaata yixe kaallon Yukireene kitaamtoch bixeechiyon Ibaare Taatena'ochi Kococh danet naayinaw tiijitete. Hilli ambaasaaddereno Ibaare Taatena'ochi Koce diggittine mikkire kechi maacon wogiyache tegetona bi tagget Ruusiyena Semeen Kooriyech echi yecho tunemoch echetan. Ameerike taggon daamachoneit Ruusiyena Semeen Kooriyena beshet natoch wottaadderawe yeshon kupphiyoch shuunemnaw tunone getteto. Shuchet Kaf televizhiine dabbechinot gooroch no qannayet haane no buhin shaahete haane non yaababe Mihret Maami yago geddet bare no qannaynon tokki ciiroch beddahana gallame.